Position. Three guns! 5 inches, check both! The occasion, the anniversary of the coronation of His Majesty the King. Saluting troop, 132 Battery, Bengal Rocket Troop, 26 Regiment, Royal Artillery, will perform Royal Salute, 21 guns. At my command, seven rounds, troop right, 10 seconds, L48, charge blank. Load! L48, charge blank, load!